Hello, ripengrang, sakantikon nimsaksua Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 15, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formula-oniko second-na ra·benga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. First-nade na·simangna anga first-nade pringon upload kataha, second-nade na·simangna da·o anga na·simangna upload katgen, jemangan kal·na sika kal·na gita man·gen mo. De, gitalpa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmola mo. Da·alni isapo na·simangna on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalo de first-o beta kal·ana, 69 kal·ane. Second-ode 68 kal·pila mo. Ian serial kal·aia. Mijalde na·simangna second-o anga na·simangna success ong·e man·jajok. Jemangan second-ko ra·a uamangde man·jengnaba donga mo, anga na·simangna 9 ending-kosa on·achim. Aro 9 house-kosa na·simangna hit number-o on·achim mo. 9 house-niko anga na·simangna mingbonga select ka·e on·achim. Ian mijalde na·simangna second-o nange man·jajok. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sika kal·e nina gita man·gen. Da·alni house-ode na·simangna anga 8-ko man·ane. 8-ko man·a, 8-ni value-ara, 8-ko man·a, 8-ni value-ara 3 mo. Ending de beta-ko man·ana, 0-ko man·a, 0-ko man·a, 2-ko man·a mo. Da·ode jemangan na·simang da·alni bako house ra·na sikode 8 ming 3-ko ra·bo, ending ra·na sikode 0 ming 2-ko ra·bo mo. Ia house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 ong·katgen, skangba na·simang 83, 38 dake kal·bo. 02, 20, 30, 03, 32, 82, 28, 80, 08, 32, 20 mo, 23. Iako na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·na gitaba man·gen. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·agen mo. Ian na·simangna 32, 23 dake kal·bo, 80, 08, 38, 83, 02, 20 dake kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim, house ending-oniko tari kal·na sikode, tari kal·aibojok. De, da·alni isapo anga na·simangna pair number-ko on·atna. Da·alni pair number-ode beta-ko ra·benga anga. 22, 33, 55, 00, 99. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, uniko de na·simana ia 33-ko on·atenga, ia 55-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna direct number-koba ra·benga. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode anga 7 house-onikon select ka·e ra·benga mo. 71, 79, 75, 73, 74. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, uniko de na·simana ia 79-ko on·atenga, ia 75-ko on·atenga mo, jemangan kal·na sikachim, kal·aibojok. Da·o bon·kami hit number-ko na·simana ra·benga, jemangan hit number kal·na sikode, kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode 1 house-oniko. 17, 15, 14, 13. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, uniko de na·simana ia 13-ko on·atenga, ia 19-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Ian hit number-oniko de mingbonga select ka·e on·ataha, jemangan kal·na sika, kal·aibojok. De, da·alni video de rangsa, nisupa sakantikon mitela.